Дюечиэ бичхэ Максим Мунзук нирухэни. Бачигоапу, Пётр. Ми симбиэ банялаи сикун айӈаняди, минду открыткава уйгухэси. Си-дэ улэн балдиу, эди энусиэ, улэн дёбо. Ми эй айӈаняду Буричи дидэмби. Асиди гусэ таду Арсеньевские чтения одини, Акира Куросава, тэй кинорежиссёр, Сисан боадиани дидини таоси, тэй фильмэвэ Дерсу Узалава найду ичэунди по Тэй дюечиэ фильмэвэ, дюэри эм балди фильм, гусэрини Тувинский театр хони балдини, ми таду купии. Си-дэ диду тэй Арсеньевские чтениеду, буэ синди бачигои, гусэрэгуи, халачии симбивэ, диду. Улэсии Максим Мунзук.